Lé féte, lou mê, lé sêzon. 10éma partia. On sâ pâ se juyé è bon, k'apré féta la mèsson. Juyé san-z orazho, famna u vlazho. S'i plu a la Vizitachon, 30 zhore de bénédikchon. S'i plu a la Sinta Madléna, i plu pindin 6 sman-ne. Juyé plovyeu, mê d'ou ireu. Ki sène pe la Sin Loran, pêr sa pène è son tin. Pe la Sin Loran, tota fruita è bona pe lé din. Sin Loran partazhe le sôtin pe mêtin. Le tin de la Sin Loran dure lontin. La dama de la mi-ou arinzhe u bin dérinzhe to. Kan i plu a la mi-ou, byin de râve è preu de rkou. Lé véporné du mê d'ou tronpan lou sazhe è lou fou.